Munu mama, yaya uyende munu. Akonga ya salwe. Akonga ya ya dinenge. Yaya bana ya mulele kubakake. Ye yaya bana zizitsi bakake. Ah, presa mayema, presa mayema, tata kisala kia malema je. Kuri bini mama malema le mba kuri bini mama kuri bini mama. Mama kukate wene bolo banza nga yama yama bwame. Ai, kusele mba mano gonu gore mano sani sani. Utangi fol maninzi katini kisini. Shanu yena. Ayaya. Mama ndogo ndiri ya sanu kimweniko. Mama ndogo ndiri ya sanu kimweniko. Yaya mwapi kwenda kulalu kimweniko. Yaya mwapi yuvula maneno kamweniko. Ya sanu kimweniko. Amunu ya sanu kimweniko. Yaya munu ya sanu kimweniko. Aya. Ye yaya tukidi munu ya sanu kimweniko. Ye yaya tukidi munu ya sanu kimweniko. Amama ni na sanu. Atata dina shanu. Ayama nenu dina ya shanu. Apatata yaya dina ya shanu. Amumba yaya dina ya shanu. Yaya kimweniko. Yemba shanu kete bowele. Aba yaya kete bowele. Mama ndogo ndiri ya sanu, eh. Mama ndogo ndiri ya sanu kimweniko. Yaya mwapi kwenda kulalu kimweniko. Yaya mwapi kwenda kitoke mosi kimweniko. Ye yaya kete bowele. Amunu ya sanu na kudide. Yaya munu ya sanu na kudide. Ay. Ye yaya tukidi munu ya sanu kimweniko. yaya tukidi munu ya sanu kimweniko. Eh, mwana mame. Asanu mwana mame. Aya yuko waswame. Aya sanu ko waswame. Aya sanu ko waswame. Mame. Eh, mame. Eh, mame. Eh, mame. Tala kunga same. Yaya muku malera muku. Yaya sanu wele wa kuma. Amunu ya sanu wele wa sanu. Ake. Amama ndogo ndiri ya sanu, eh. Amama ndogo ndiri ya sanu kimweniko. Mama ngwa bijukula mbumba kamweniko. Ayaya ngwa bijukula mbumba kamweniko. Yaya beni matata ngwa kamweniko. Mama nenu jukula mbumba kamweniko. Ye sanu kete kamweniko. Yaya munu ya sanu kimweniko. Wabi jukula mbumba kamweniko. Ye yaya tukidi munu ya sanu kete kamweniko. Ye yaya tukidi munu ya sanu. Kiambote, ngiza mbote, eva mu kututala una, tutondele, si twalongoka ndinga kintinu kia Kongo dia Ntotila, Kikongo. Boa noite. Vamos aprender a língua Kikongo, língua do Reino do Congo. Tutondele. Eu vou já passar o vídeo, áudio, né? Vamos rever pra mamã Isabel de novo, mamã Isabel Lumvondi. Vamos tomar nota. Um momento só. O vídeo tá aqui. Já não me lembro onde paramos, mas pronto, não faz mal. Vou apanhar isso aqui. Mama Lumvondi, Isabel Lumvondi, kiambote kiaku diaka. Kiambote kiaku, tata jornalista. Tuna unu mu landa e mbokena zeto, unu tulenda vova vo i kunku kietatu muna mbokena zeto, tunakala zau, zinasonga e kimbangi kiaku, tuka utinina ku Ngola, ukwenda kuna Kongo belga, ye vutuka. Wau, muna kunku kietatu, tuzolele vovela e kimbangi kiaku kuna mbanza Kibokolo. Bon, tuzolele wau kuyuvula e kingonde, e kimvu ye kingonde lukatukila muna, lukatuka kuna Kinshasa mu vutuka ku Ngola. E ngonde i twakatuka kuna Kinshasa, ngonde nsambwadi. E kima ketunata, kadi e vava kikele vo avele data ye dipanda, vo se dibakama, azibwidi e nzila. Konso muntu una ye nzimbu zani kavaika kenda kwani. Então, tomona vo, e nga yeto mpe vaika kweto tufwete vaika kadi antu atikidi kota kwa Ngola. Kavingila tete makalu ba mabore yako. Kansi au atikidi kota wa yeto mpe tomona vo, yeto mpe bika tokota kweto kadi ka tuna diaka e salu tuta sala ko kwaku Kinshasa. Então, muna ngonde nsambwadi i twakatuka kuna Congo Democrática. Kuna Kinshasa. Tukotele kwa Ngola. Ah, ok. Paramos aqui porque não temos muito tempo, né? Vamos aproveitar já. Yeah, não temos tempo. O que é que nós escrevemos? Tata Vasco, kiambote, ndinga. Kinsona kene tata? Bakatukidi kuna Kinshasa muna ngonde ya nsambwadi. E bakotele mu vata dia Ngola. Ah, tutondele. Nengwa Makiese. Nengwa Makiese. Ye vuluka awi wawa kuna mbanza Kibokolo. Tuzolele awa tuyuvula. Kuvutuka kuna Tungola. Toma vovuma na awasi. Tutondele, Nengwa Lina. Muna mbokena zetu. Kuna kanda Kongo belga. Kutuka muna, tata, kuna Mbanza Kibokolo, ngonda nsambwadi, nzimbu zani. Atu tutukidi ku kota, yetu mpe tukotele kwetu. Ah, tutondele, Nengwa Tomoka Toko. Kiambote kieno, tata jornalista. Tuna vova ko, tuna mona ko. Tope, après, só peguei kuna Kinshasa, tukotele tu Luanda, tuna Angola. Tutondele, kiambote, Nengwa Marcelina. Nengwa Kumesa, tutondele. Ok, tutondele. Eu vou, acho que, mano, acho que Nengwa Lina também tiveram. Mas vou rapidamente, vamos à lição, as palavras, né? Vamos aprender a pronúncia. Quer dizer, também a interpretação, o significado de cada palavra em português. Mpululu, pronto. Quem, tá, tá. Pronto. Nengwa Tomoka Toko, pode ler, faz favor. Pra ler, não tá no quadro. Desculpa, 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 não tá aparecendo, lá, lá, lá. Tá bom, Nengwa Tomoka Toko, faz favor. Oh, desculpa, tá, uma coisa tá falhando aqui. Desculpem, quem tiver nos assistir, pronto, a tecnologia é assim, de vez em quando. Tá bom, né? Yeah. Mpululu. Mbazi. Mbazi. Esse aqui, o azul. Esse aqui é mbazi. E esse? The same, já estou a dizer, mbazi. I don't know how to pronounce it. Aqui é mbazi, esse é mbazi. Continua, faz favor. Oh, ok. Mwana ndumba. Mwana ndumba. Luzindu. Oh, um problema aqui. Desculpe, vamos desculpar. É uma falha aqui. Pronto, não vou mexer mais nisso agora. Ok. Tá, Nengwa Tomoka Toko, vamos então. Luzindalalu. Luzindalalu, luzindalalu. Luzindalalu. Kiviengele, kiviengele. Kiviengele. Nengwa. Kiviengele. Muito obrigado. Tutondele, yambote, Nengwa Tomoka Toko. Nengwa Makese. Mpululu, mbasi, mbazi, mwana ndumba, mwana ndumba, mwana ndumba, ndumba, mwana ndumba, ndumba, luzindalalu, kiviengele. Yeah. Kiviengele. Tata Vasco. Mpululu, mbasi, mbazi, mwana ndumba, luzindalalu, kiviengele. Nengwa Lina. Mpululu. Mbazi. Mbasi. Mbasi. Mbazi. Mbazi. Mwana ndumba. Muito bom. Luzindalalu. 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 Viengele. Kiviengele, viengele. Kiviengele. Nengwa Lina. Tomene vienga. Kiviengele. Tomene vienga. Kiviengele. Mpululu é nome de pessoa, né? Não sabemos qual é o significado. Se alguém sabe, vai nos dizer, pode escrever. Mbasi, Nengwa Makese, mbasi é quê? Quem vai nos ajudar? Tata. Não, Nengwa Tomo Toko aprendeu isso daquela vez. Ontem. Nengwa Tomo Toko, mbazi, mbasi. É tipo algo passado, né? Nengwa Lina, mbasi, o zulu, mbasi. Não é ontem? No passado? Va wutuka Mfumu Yisu, e mbasi kuna zulu zatoma yangalala. Eu estou a vos dar já a resposta, né? Tata Vasco, ajuda-nos, por favor. Os anjos. Anjos, sim. E mbazi? Anjos. É ontem. Passado. Não, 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 não. Mbazi. É ontem, mbazi que é fora, né? Ontem, não é? Mbazi pode ser amanhã ou passado. Mbazi amanhã, yeah, amanhã, amanhã. É, mbazi amanhã tem um, quer dizer, sinónimo, pode ser mbazi de, Tata Vasco. Fora, né? Muito bom. Mwana ndumba, Tata, Nengwa Makese. Rapariga, ou menina, não? Sim. Luzindalalu, Nengwa Tomo Toko. I don't know, luzindalalu. Nengwa Lina, ajuda. Isso I don't know. Ok, tá bom, então. Tata Vasco, faz favor. I don't know. I forgot it. Je sais pas. Não sei. Ok, kiviengele, quem sabe? Kiviengele, quem sabe? A irmã Makese que sabe. Eu também não sei, não sei. Kiviengele, Tata Vasco. Kiviengele, acho que é esperar. Ficou bonito, né? C'est devenu joli. Yeah. Luzindalalu. Ok. Eno. Ok. Luzindalala, mpasi vo lwatoma zaya vova Kikongo. Avo luzindalele, si lwatoma zaya vova Kikongo, si lwavova Kikongo. Ah, tem que permanecer, não? Ou ficar? Até daí, mais, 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 mais. É a mesma. Permanecer. É como permanecer. Se andama. Se andama. Perdão? Permanecer. É como se andama. É, permanecer, é mesmo permanecer, mas pronto. Permanecer é é sinônimo de se entregar, se andama. Yeah, ok. Yeah. Ok, tá a chegar, vou já avançar então. Se andama, né? Yeah, prevalecer, yeah. É a mesma coisa, a mesma coisa, tá, prevalecer, yeah. Temos aqui luzindalalu, permanecer, né? Perseverança, né? Perseverar. Kiviengele. Perseverar. Aqui. Tem um outro Kivenge, né? Beleza, ok. Beleza, enfim. Kiviengele, kiviengele. Que é? Kiviengele. Kiviengele. Desculpa, tá, não, mas toma, kiviengele. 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 Mwana ndumba, luzindalalu. Viengesa. Beleza? Estamos andando rápido porque o tempo, o seu tempo hoje. Então, quem vai traduzir pra nós? Ndumba ya viengela mu nkaz'andi. Ah, mulher bonita para casar. A mulher, não, a mulher que se embelezou para o seu marido. Ah, ndumba ya viengela mu nkaz'andi, tutondele. Ingeta. Aí, uma noiva adornada para o seu esposo, une épouse qui s'est parée son époux. Ah, essa é outra alternativa, né? Quer dizer, outro sinônimo, né? Por causa, kekoka também é vienga, vienga. Kekoka. Tutondele. Nganga mpwena. Quer dizer o quê? Nganga mpwena. Nengwa Lina, nganga mpwena. Você estava naquele dia? Nganga. Nganga mpwena. Tata Vasco, nganga mpwena. Sacerdote? Sim, mas tem um prefixo, tem um título aí. Sacerdote, é mesmo isso, mas sacerdote especial, né? Você, mpwena, mpwena tá aí, você sabe mpwena, né? Nganga mpwena. Jesus. Nganga nkisi é quê? Quimbandeiro, não? É, curandeiro. Curandeiro. Ah, curandeiro, não é coisa. Curandeiro. Curandeiro. Nganga nkisi é nosso médico antes da chegada do tata, do colono. Vou rapidamente, olha o tempo aqui. Ok, nganga matombola, nganga ngombo. Tá aí. Adivinho. Nganga nkisi. Curandeiro. Nganga mawuku. Tá, né? Doutor. Médico. Nengwa Makiese, nganga quer dizer o quê? Porque tá a ver o prefixo, né? O título nganga, a se repetir, quer dizer o quê? Tá, nengwa Makiese. Médico. Não, não, o nganga, a palavra nganga. Nganga. É, cura, não? Na palavra nganga tá frente do Padre. Perdão, nengwa, tem outro? Sacerdote. É. Não, a palavra nganga, a palavra nganga. Sim, se você pôr, Se você pôr Nzambi, né, que vai ser sacerdote, né? A nganga, mas como a palavra nganga, se dizer médium ou adivinha. Mas a palavra nganga é sábio em alguma coisa, né? É sábio. Isso aí. Nganga é isso aqui, tá vendo? Perito. Perito, sábio, expert, yeah. Perito. Kikongo, é Kikongo, hein? É pra você ler, tata, ajuda-nos então. Qu'est-ce que le Lingala de Kinshasa? C'est du Kikongo mal parlé. Ngeye kaka, kaka yo, bobele yo. Mfumu, mfundisi. Nafundi yo. Attention, le Lingala de Makanza, nza, c'est la mer. Traduz pra nós, pra tata Vasco. O que é o Lingala de Kinshasa? É o Kikongo mal falado. Ngeye kaka, kaka yo. Só mesmo tu, né? Só mesmo tu. Mfundu. Mfundisi. Queixar, né? Queixar, mfundisi. É, muito obrigado. Atenção. Desculpa, tata Vasco. Atenção, o Lingala de Makanza é o Lingala principal. É mesmo isso. É só pra dizer que muitas palavras Lingala vêm da língua Kikongo. Estão a ver, né? É kaka, kaka yo, é? Mas o povo lá de cima, os Bangala, dizem bobele yo. Mfundu, mfundisi. Mfundu é quê? Acusação, tá vendo? Em Kikongo. Ok. Depois aqui temos a Lingala, nafundi yo, quer dizer, traduz ainda pra português, tá, nengwa Lina? Nafundi yo, queixei. Aqui, kaka yo em português. Só você. Isso é Lingala. É Kikongo. Kaka aqui vem do Kikongo. Muito obrigado. Acho que nós vamos à nossa conversa. Temos o papel, né? Sim, o texto, né? Aquilo das perguntas. Eu vou meter aqui. É, as perguntas, muito difícil. Vou, antes que eu faça isso, olha, pergunta aqui, vamos à coisa. Akundi, kakondi, akundi. Kasaki. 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 Akundi, kakondi, akundi. Kasaki. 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 Interpretação para português. Língua portuguesa. Não precisamos ter muitos amigos. O mínimo básico basta. Alambi ayingi madia, nengwa Lina? Mavwisanga. Interpretação. Nengwa tomo kwa toko. Alambi ayingi madia mavwisanga. É, pessoas que têm algo, sei lá, não sei o quê, não sei, esqueci. Ok, quando há muitas pessoas, né, muitos homens, muitas pessoas envolvem-se num assunto, o resultado é uma confusão. Confusão. Akento anati a nkalu, i mafunda ma mambu. Kizolele mambu ko e mbadi, kizolele mambu. Akento anati a nkalu za maza, i mafunda ma mambu, tata Vasco. Não, eu não quero meter nisso. Não. Ok, pronto. As mulheres são fofoqueiras. As mulheres são fofoqueiras. Vamos deixar isso aí. Uau. Não, alguém escreveu aqui, não sou eu, né? Não, não é o Mukongo até. Culpa rodilha, né? Culpa, tem problema com a rodilha. Não sei se é português ou italiano, ele diz: ser uma mulher e calar-se são duas coisas incompatíveis. Quer dizer, a gente não está a insultar ninguém, são provérbios Congo, né? Estamos a falar que não vamos apagar, quer dizer, anular, apagar os livros do Congo, pronto. Essa é a nossa tradição, né? Ok. Vamos partilhar então. Vou meter aqui no screen. Vamos lá ver onde vamos conseguir atingir nosso objetivo hoje. Ok, temos o Moko kia zole, né? As perguntas. Aí o texto principal. Ok. Nani zaidi di mbuta diambu twalongokele muna kolo kia ntete, muna moko kia ntete? Moko kia ntete tá aí no quadro. Nani zaidi di mbuta diambu? Nengwa Lina. Tata Vasco, ajuda, interpreta ainda, traduz ainda a pergunta. Qual é a pergunta? Tu lê em Kikongo, né? Para traduzir, para entendermos. A resposta vai ser em Kikongo. Nani zaidi mbuta diambu twalongokele muna moko kia ntete? Moko kia ntete no quadro, né? Sim. Moko, moko. Moko, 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 moko. Moko tai. Não é a resposta. Mano, tata Vasco, ajuda-me a entender a pergunta. Não, quem sabe o que foi abordado na primeira conversa, né? Sim, quem se lembra, nani zaidi di mbuta diambu twalongokele muna moko kia ntete? A conversa tá aí no quadro. Qual é o tema, qual é o tema principal? Moko. Moko traduz-se conversa, né? O tema principal é conversa. A conversa entre o tata e o Lo, yani, o Nengwa. Utuvutu, tusasila muna ndinga Kikongo ta mama. Nzambi moyo. Tata Vasco, tusadisa muna Kikongo. Muna moko kia ntete, diambu twalongele, moko tata ani Nengwa. Ok, tata Nengwa, tutondele. Atukwakele mokena. Nengwa Makiese, no Vasco, atukwakele mokena. Zole. Ya, tutondele. Nengwa, entenderam? Nengwa, yeah, entenderam? Ya, Nengwa, entenderam? Toko, toko. Ya, tô aqui. Tá, segue, ok. Vamos à pergunta 3, né? Ok, fiquem atentos aqui. Nkia diambu divitanga muna kati ka moko? Entendemos a pergunta? Tata Vasco, ajuda. Nkia diambu divitanga muna kati ka moko? Qual é a palavra? Qual é o assunto que precede o princípio da conversa? O que que a gente diz primeiro, antes de começar a conversa? Nengwa Makiese. Kiambote. Saúdam-se, né? Kiambote. Cumprimentamos, sim, muito bom, cumprimentamos. Então, como você respondeu, muito bom. Vamos à pergunta 5, né? 4. Não. 4. 4. Ah, Makiese respondeu, Makiese respondeu já. Não, a pergunta... Aweyi tuvovanga. Makiese respondeu a 3. Ok, desculpa, aweyi tuvovanga muna kiuvu kia zola zaya mavimpi ma nzo ya mvimba? Lusikamene. Tá aí na linha 2. Tusikamene. Ya, ingeta tata, tusikamene kwetu, kiambote. No longo. Na kiuvu, você tá fazendo afirmação, né? Tá, é a pergunta, qual é a pergunta? Aweyi tuvovanga mu kiuvu kia zola zaya mavimpi ya nzo ya mvimba? Tá na linha 2. Ya, tusikamene kwetu. Na linha 2, tá aí no quadro, Nengwa Tomoko Toko, linha 2. A linha 2 do longo ou do longo... Yenu aqui. Lusikamene. Mas a pergunta, Nengwa Makiese, a pergunta aí tá no quadro, a linha 2, a pergunta. Kiambote tata. Não, a minha pergunta é a seguinte, né? Aweyi tuvovanga mu kiuvu kia zola zaya mavimpi ma nzo ya mvimba? Tata Vasco. Nusikamene kwenu, kiambote Nengwa. Quer dizer, nusikamene kwenu, quer dizer, já é plural, né? Queremos saber saúde da família. Ok. Landila mpwitwilu ya tata nlongi. Kimbevo ka kikondwanga kaka ko. E nlunzu mia ntu si ka ikonda kaka ko. Kaka ko. Pois lê, tá aí no quadro número 3. É, número 3. Nlunzu mia ntu? Ya, lunzu mia ntu, ya, lunzu mia ntu, kika mikonda kaka ko. Mika mikondwanga kaka ko. Essa pergunta é pra Nengwa Tomoko Toko. E mazuzi kia kenge, kenge ye kizole disongele vo aweyi? Entendeste a minha pergunta em Kikongo? Nengwa Makiese, kenge ye kizole disongele vo aweyi? Significa que kenge kizole. Mazuzi kia, ya, yo mona. A Susan não está no quadro, né? Kenge kizole. E zandu, não? Ah, ingeta, e zandu. Vutula kwa mvutu muna Kikongo, então, tata nengwa lina. E kenge kizole disongele vo aweyi? Disongele e zandu ya Kia kenge, kia kenge. Ya kizole, ya. Yandi kizole. Tá bom, né? Estamos a seguir, Nengwa Makiese. Kizole, o nome do mercado que calha no dia, quer dizer, na terça-feira. Ah, ok. Número 7, né? Acho que nengwa Matomba, toko, sabe isso. Vana nsasilu za mambu ema, nzo ya makumbu kikilu, weyi disongele, nengwa Matomba, toko? Vutula muna Kikongo mvutu, e? Epa. Ke nsangu. Deixa ainda, nengwa Makiese ajudar. Nzo ya makumbu kikilu, weyi disongele, nengwa Makiese? Mayala, não? Evo, tata, faz, atualiza ainda a pergunta então. Número 7. Tá off. É linha A. Número 7, linha A. Tata, faz, tenta responder então. Nzo ya makumbu kikilu, weyi disongele? Non, je comprends pas. Tu tens papel? Disongele, nengwa Lina. Sim, disongele. Disongele, disongele makumbu kikilu. Disongele nzo ya makumbu kikilu kwe, disongele nzo ya toma tungwa kiambote. Nzo ya nene, ya telwa nsangu. Nzo ya toma sanzuka. Toma sanga ya masuku mayingi. Ingeta. Tutondele. Nzo ya toma sanzuka. Nzo a nlongo, nki nzo a nlongo? Tata Vasco. Escola? Tata Vasco, nki nzo a nlongo? Escola. Nzo a lulongo ko, yayi nzo a nlongo tute yuvula. Nzo a nlongo. Tá aqui no coiso no... O 6, não? Nzo ina kavita tunga inanga, não? Acho que a pergunta não entendemos. Nzo a nlongo. Mu diambu no número 6, ele diz que vai ku nzo a nlongo ikwenda, tá vendo? Vava ke yazikamene ko. Então, nzo a nlongo nki, nengwa Matomba, toko? Casa do casal? Não, sorry. Bem, você sabe, mas não tá sendo. Tá aí na linha, olha a linha, tata Vasco, vamos ler a linha 6, vamos entender nzo a nlongo, sei o quê. Tata, wau vo e nzo ya kavita tunga ya inanga vana ntoto wasisa ese diandi. Yayi yampa otungidi ovana ntoto una wasisa e nkulu mia esi kanda diandi. Ingeta. E diodio i kasongele mu Mavuidi. Ingeta. E nengwa, kumbakidi mbi ko, kansi vioka, nzolele vioka. Nzeye vo se sadi kaka kiambote. Nzolele vioka. Lwaka. Nzolele lwaka ku nzo a nlongo vava ke yazikamene eti ko, ingeta. Ah, ingeta. Muito bom. Tata Vasco, então você vai responder a tua pergunta, né? Nzo a nlongo nki, então? Você leu. Nzo a nlongo. Nengwa Matomba, toko. Nzolele lwaka, não? I'm sorry. Lwaka ku nzo. Nengwa Lina, esqueceram-se, nzo a nlongo? Nzo a nlongo ikuna ntoto. Não, eu tô a perguntar, nzo a nlongo nki? E mono nzo a nlongo vava ka yazikamene eti ko, não? Não, e mono e kiuvu, nzo a nlongo nki? E mono vo kimbevo ngina kiau, ngele kuna nzo a nlongo yasumba. Ah, tata Vasco. Nzo a nlongo nki? Sumba nzo, não? Não, não, não. Nzo a nlongo. Farmácia? Sim, muito bom. Ou podemos, não é farmácia, podemos dizer hospital, né? Hospital. Ah, na farmácia, ok. É nlongo de doença ou longo de casamento? Casamento não leva N, né? Muita gente faz essa confusão. Eu tô a pensar longo de ensinar. Ah, nlongo. Nlongo. Casamento, para quem nos está a assistir, casamento não leva N. Casamento é longo. Temos aquela música. Dile, dile, ya, ya. E longo lwaku nge bena wazola lo. É. Nlongo, santo, né? Também é santo. Nlongo, nesse contexto aqui, nesse caso aqui, medicamento. Também é nome. Também não é nome? Pode ser, né, santo, né? Temos nome santo, né? Mas nós em Kikongo temos muito mais. A tia Lisa era Lisa Longo, não? Não era nome? É, quer dizer, nós temos esse nome, né? Mas o que quer dizer casamento, né? L, sem N. Do casal, é longo. Número 8, né? Nengwa Makese. Nki nswaswani muna vova vo nkulu mia esi kanda diandi, ye esi kise kiandi? Tata Vasco, traduz para nós, por favor. É o que você leu, né, Tata Vasco? Tá aí no quadro. Ok, vamos palavra por palavra, né? Nki nswaswani, Nengwa Lina, nki nswaswani. Nswaswani quer dizer o quê? Nswaswani. Diferença. Então, quando eu digo nki nswaswani, quer dizer o quê? Nengwa Makese. Diferença, né? Nki nswaswani. As duas palavras. Nki nswaswani. Então, Nengwa Makese. Qual é a diferença, não? Muito bom, muito bom. Então, Nengwa Makese, vamos continuar a traduzir, vamos continuar, né? Nki nswaswani muna vova vo, Nengwa Makese? Qual a diferença na palavra, né? Muito bom. Então, qual a diferença entre nkulu mia esi kanda diandi e esi kise kiandi? Nengwa Lina, você sabe disso? Qual é a diferença? Quer dizer o quê? Qual é a diferença? A diferença, o lado do pai, o lado materno, o lado paterno, não? Muito bom. Em português, kanda quer dizer que... Kanda, língua, língua. Esi kanda diandi. Kanda quer dizer quê? Kanda é o coisa, família paterna, família materna. Não, não, não. Já respondeste, estás a fazer confusão de novo agora. Kanda, a linhagem? Paterna, materna. Kanda, sim. Kise? Parte paterno. Kise, lado do pai. Nengwa Tomakwatoko, essa pergunta para você, muito, muito fácil. Vena moko kifokokele, aweyi tuvovanga muna vambana? Deixa-me traduzir. Acho que Nengwa vai traduzir. Faltou 9. Como? O 9. O 9. Ok. Oh, desculpa, desculpa. Nki muntu kamonana yani kuna Nkenge? Kuna Nkenge, Nengwa Makese. Mayala. Tutondele. Nengwa Tomakwatoko. Vena moko kifokokele, aweyi tuvovanga muna vambana? Tata, Nengwa Lina, traduz ainda pra nós. O que é que se fala quando, tipo, epá, não vou traduzir todas as palavras, mas o que eu entendo é, quer dizer, o que é que se fala quando estamos a despedir, estamos a nos separar com alguém. Não, é muito bom, sim, muito bom. Vena moko kifokokele, quando termina a conversa, né? Despedimos, o que é que a gente diz? O que é que dizemos? O que é que a gente diz quando se despede? Sala kiambote. Nengwa Tomakwatoko, Nengwa Tomakwatoko. Não, não. Esse é pra Nengwa Tomakwatoko. Wenda kiambote. Não, nós despedimos, nós já estamos de saída. Nós já estamos aí no quadro número 7, você tá despedido, diz, o que é que você diz? Sala kiambote. Sala kiambote, tutondele. Então, temos aqui, muito obrigado. Vamos ter mais textos para aprendermos, debatemos. Os nossos conselheiros estão a escrever. Tata Vasco. Yeah, ok. E tata mvungi, nkunga kateyimbila. Tradução? Tata Mvungi tá a cantar. Tata mvungi, nkunga kateyimbila. Tata, Nengwa Makese. Esqueceu-se? Nem o Tata Vasco. O Tata Mvungi nos cantava uma música, né? Mvungi é quem? Mvungi. Kizeye omu ko. Kizeko, akufila kene. E mvungudi a mameme, kuma kukele. Tá, Nengwa Lina, mvungudi é quem? Don't know, mvungi. Mvungudi a mameme. Mvungudi a mameme. Nengwa Makese, mvungudi a mameme. Kuma kukele. Sikama wavwata. Galinha, o galo. Mvungudi, mvungi, mvungi. Nengwa Tomakwatoko, mvungi. Mvungi ya mameme. Mameme quê? Mameme quê? É um grupo. Não, mameme, meme quê? Meme é coisa, ovelha, né? Ovelha, né? É. Ovelha. Mvungi. Chama-se quem? O grupo. Não vou responder. Mvungi. Mvungi. Pastor. O pastor? Exato, pastor. Mvungi é pastor. Quer dizer, o teu pastor, nosso pastor na igreja, chama-se mvungi. Nós somos ovelhas, né? Os fiéis. Ok. Então, vamos traduzir, então. Tata mvungi, nkunga kateyimbila, Nengwa Tomakwatoko. O nosso pastor tá cantar. Muito bom. Kansi yandi muntu mu kunga kena, Nengwa Lina. Mas eu não sei cantar. Só que ele. Sim, você já foi daquela vez, já várias semanas. É, eu já. Nengwa Makiese, você tá aí mesmo? Tá na sede. Na sede da língua. Ndinga, ndinga, Nengwa Makiese. Realmente, tô aqui, mas essa parte aí já não me lembro, quer dizer. Ok, kansi yandi muntu, e tata mvungi, tata mvungi, sim. Yimbila, o pastor tá a cantar. Kansi yandi muntu mu kunga kena, é como, ei, ai. Mas ele tá com dor. Tá com dores. Não, mas kunga é quê? Kunga, ei, mu kunga ngina, é como, ei. A pessoa pode ter dor, mas não tá a fazer nada, não tá a reagir. Quando tá kunga, tá a fazer o quê? Tá a gemer. Tá a gemer. Gostosa a palavra. Ok. E tata mvungi, nkunga kate yimbila, kansi yandi muntu mu kunga kena. Ok, tutondele. Mu kunga kena. Você tá a falar, quer dizer, Kikongo, gemer, não? Yeah, mu kunga. Desculpa, não percebi. Ok, vou ler aqui, vamos traduzir, vou ler aqui Kikongo, no cântico. Yesu ngeye makangu meto. Nengwa Makiese. Jesus. Como é que é? Kangu. Repete só. Makangu, makangu. Cuidado, esse não é lingala. Esse é Kikongo, é? Jesus, né? Tipo, morreu por nós, ou qualquer coisa por nós. Tata Vasco, Yesu nge makangu meto. Nosso guia, nosso mestre. Oh, tata Vasco, lianta aí. Tata, Nengwa Tomakatoko. Yesu nge makangu meto. É como se ele fosse nosso Salvador. Nengwa Lina. Nosso pastor. Yesu nge, eu sei que você tá, quer dizer, a dificuldade é ali, a palavra makangu, né? Yesu nge makangu meto. Jesus é o nosso melhor amigo, não? Ah, muito bom, muito bom. Makangu, nosso amigo. Nge, nge okutuzolanga. Nengwa Lina. Você gosta de nós. Nos ama. Nos ama, é. Ngeye, nge wanata e tumbu yeto, Nengwa Tomakatoko. Isso é o mais fácil. Nengwa Tomakatoko. É, porque você sabe. Nge wanata e tumbu yeto. É ele que nos... Ele levou, se levou. Começa com P. Nossos pecados. Nossos pecados. Sim, mas a própria palavra, Nengwa Makiese, tumbu. Salvação? Castigo, né? Nosso pecado, castigo é a mesma coisa. Punição, yeah. Diz a palavra de novo. Em Kikongo? Ngeye wanata tumbu yeto. Tumbu. Ngeye wanata tumbu yeto. O nosso castigo, tumbu é castigo. Tumbu é castigo, sim. Wau okutubanzanga. Nengwa Makiese. Wau. Mas esse aqui é hino, é no hinário. O Papá Pandu tem que cantar pra nós, pra poder, que é? Não percebi, eu não, não percebi. O papá tinha que cantar, quem sabia soa melhor. Você meteu um spotlight, você quer para cantar, então vou cantar então. Yesu nge makangu meto, nge okutuzolanga, nge wanata e tumbu yeto, wau okutubanzanga. A ver? It sounds better, isn't it? Não, a tradução, quer dizer, cantar não, não estamos a cantar aqui, estamos a traduzir. Ok. Tutondele. Yeah, I think it's like a, if it, the sound, it sounds like "What a Friend I Have in Jesus", né? Ah, já vi, pronto. Ok, vamos cumprimentar os irmãos. Muito obrigado, tondele. Quem tá aí? Ah, ok. Tata, kiambote kieno, tutondele. Tutondele, tata Lonzaizo. Ah, pronto. Nengwa diretora Zunda, você que pode responder a pergunta, né? O que posso fazer para entrar na conversa? Ok. Easy. Easy. Subscribe. Subscribe. Nos manda uma mensagem. Nos manda uma mensagem no inbox. Tutondele, tata Situ Monica, Zitu. Ah, Zitu, ok, talvez. Papá, papá, olha aí. Zitu, eh? Yandi wanata tumbu eto, o zitu é nosso castigo, nosso peso, né? Quer dizer, um fardo. Yeah, ok. Yandi wanata tumbu eto. Ok, tata. Ah, tá boa pergunta. Ntumbu ou tumbu? Tumbu. Tumbu é quê? Nengwa Lina. Tumbu, castigo, não? Não, temos aí duas palavras, né? Ntumbu e tumbu. Um é pecado, outro é castigo. Não, tumbu. Nengwa ma... No cemi... No coisa, como é que se diz? No... Uma é castigo, a outra não sei. A outra no cemitério. O mano Vasco até, o mano Vasco tá no balcão, ajudou-nos bem. Ele disse, é mesmo isso. Tumbu, aquele N, ntumbu é pica, injeção. Yeah? Oh, tumbu, yeah, yeah, yeah. Ou aquilo que, pronto. Ah, ngele baka ntumbu, yeah. Tem razão. Coisa, né? Tumbu, aquele. Tumbu, aquele. Ele escreveu. Injeção. Agulha, agulha. Agulha é ntumbu. Ou prego. Kiambote kieno, mpangi zeto. Tutondele, tata Agostinho. Ah, mano, tata Luvuvo, tutondele. Ok. Tumanisi, tutondele. Não, prego não é ntumbu, é? Nengwa, toma kotoko. Prego é, quem sabe? Nsonso. Prego não é ntumbu. Nsonso é prego. Yeah, ok. Tutondele, tuyangalele, nwana mbote, ke wau ko e? I wau. I wau. Wau. Ke wau ko e? I wau. I wau. Brenda, kiambote, tutondele. Sala kiambote, tata. Makonzo, makonzo. Tutondele. Bimba, kaimbe shetemba, ira. Pisa Lumbu, Willy Elonga, le coordonnateur, Papa Mandela. Tony Masuti, Ali Bokuma. Elikwa yeno. Docteur Nelson Kalamba. Sorry, Nicolo. Mama Landu. Magua Koko. Philippe Kamango. Pemba Basangila. Zozo Lukanu. Anjo, kutukwila yaya. Jean-Paul Nguyamba. Bocal Boto a Mungu, Sole Mondoni, Franck Mambi. Politisa. Keita Kulama. Serge Ndodo na San Diego.